Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík, 5 mac, 2024. Ónorare Rohingya Insan ottú foila cúrur mazé manúic ór óiye, mani, fool óiye hísafe gom ham ór óiye hóraf en hoó. Dukké, lain zikká zar, híkka zar gudiri. Ekká hommade military golar ar F R media mazé hoór. Ken hoór, military golar de, tuáñrare reikka no dibo. Debaingottí, Sakkifarattí, wagaira wagaira fara ókkolottí, héçe kissú pazathu ókkole, ó dase kissú hotábattara uino hoór. ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်မှာ အကြမ်းဖက်တိုက်ခိုက်မှုတွေ ဖြစ်ပွားပြီး နေအိမ်နဲ့ ပိုင်ဆိုင်မှုပစ္စည်းတွေ ဖျက်ဆီးခံခဲ့ရတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းတွေကြောင့် စိုးရိမ်ထိတ်လန့်ရကြောင်း ကုလသမဂ္ဂ Busidé hommade górbari zalai diyé dé hétalla, beci issá mogol lugi óiye dé hétalla, manúic ókkol duk fadde hétalla, kissú report ókkol UN or through nelai diyé. Aikkabot ziyán mosla ehón aikkabot óiye, endilla ekkán sis ehón soler media mazé. Beci, beci hátgana no. Yíane beci hóraf gorer. Yían goijjé hone yían báfor ni. Rohingya military zudi goille de óile, faida hoto mikkátti yían tuáñrattú zanon sa. Manúic moijjé, aijja hóbor gán hoói dé agottí. Bangladecót tin zon moijjé, Bormar mazé háñt zon moijjé, Aikkabor mazé dui zon moijjé, Mondur mazé ek zon moijjé, iín aijjar hóbor, iín táibo. Hoó, iín aijjar hóbor eçé táibo. Ar suye tin zon manúic mari félaiyé dé, brais goríyore, kintu yót mori giyói ek zon, hoddúr ai mori giyói ar ek zon, ek zon Sitang foijjonto gil, héçe mori giyói. Ítare aijja bibinno dofon goráiye, ítar bidiyo tidiyo kissú asé, sira bira, bout tokolif óiye tare loiyóre. Íte nize isu gorér dé ki, ar suye mariyóre, añára moijjí, añára duk faiyí, en hoódde diya. Toh beci hóraf hotá, beci hóraf hotá. Kemot fara táka forer en hoódde beci bura hotá. In hotá next page or mazé hoiyum. Kemor mazé uddúa 20 zon, 20 zon fara táka fore. Fara táikke de ítarattú kessú nai, bonduk olar muúntu ki goríbo, bonduk olai bole zaigói, gilgói, abbar aiyóre tuhar fua, tuhar fua buzar loi guli maijjé de. Kintu yó tin sair zon moijjé de, hínor hotá hoór. Te iín te apnar zagat asé, iín aijjar hóbor. Ne? Uán beci aham. Kiyá maincór ttu thaim ó nai, manúic ziran ó nai. Étalla yían bicí aham ekkán gorí aró hoóidde. Ziyán ekká hoór de Busidongor mosla. Ekká hoór de Debaingottí, Sakkibarattí, aró oinno oinno tin sair elakattí bicí manúic ókkol dóri dóri militari golar, ar militari nogolile tuáñrare reikká nodiyum en hoór. Báiggoye doroza baijjat de, héçe tuáñra doór goi de. Mor kéyal eri. Mui ezzoinnar kéyal loi ki tuáñra soliba niya? Mor gua ezzoinna kéyal. Ezzoinna kéyal loi ki soliba ne? Baki yó, fúnoinna asé hísabe kissú hotá hoitó saire eni di. Báiggoye doroza baijjat de to tuáñra doór goi de. Yián bicí hóraf hotá. Bormar militarit golaibolla tuáñre dhake de yían tuáñr báiggo. Hóde eçé gile manúic guli mari mari fele, tuñí eçé ziyata hoçé roiyé né ki? Tuñí, tuáñr baf, tuáñr dada, tuáñr soiddó guccí, baf Adom ottú mori mori aiyé de, tuñí yó moriba de. Moot no aile no more. Moot no aile honikiye mari no fare. Yíanor uore kocmokoc ekká gorí ore báippodé óile iman giyói. Tuáñra nobuzó dé, yíanor hotá hoitté. Tóu mosla ekká fommade fottí fara fara 200, 500 foin tuáñrattu militrit golon saá. Cúzuk faiyó dé ottót, tuáñrare bandi gola forer. Bandi gola forer. Tuáñrattu guccá no uçé né? Tuáñra eto bosór kemot táko dé, házoriya hín tuáñrattu guccá no aiyér né? Guccá no aiyér. Ezzon duizon gole dé ítarallá nuksan óibo dé. Zodi talthiya gole goi, nuksan óibolla beci hom óibo, nuksan no óibo. Mor héyalor mazé ezzon duizon golile nuksan óibo. Kiyá? Óite fare, hono mikká di félaibo, loi félaibo. Zodi se dui cár fañs cót, 1000, 10,000, 20,000 gole goi dé óile 50,000 Rohingya militari bole 50, ek lak goille. Bormar militari asé dé kula hale sáre tin lak, tin lak. Héçe zodi Rohingya militari ek lak goille hoile tuñíra hondilla zidat asó? Ehón boucó, boumú, tháimú, láimú, sáimú, zedún asé beggín ammú tuáñra kúliba, tuáñra goríba de, tuáñra óiba de. Eke Okcór Báñgor mazé zaibollá nosór kiyá? Yián beci important. Hámaka zo. Golo, salaki gorí golo. Moge salaki goijjé dé, añára duk faiyí dé. Iyá tuáñra salaki goillé Moge duk faibo dé. Mogottú átiyar beci en hoddé yián, tuáñrattú endilla laadde né yá. Mogottú bonduk beci, Mog beci kamiyab. Endilla laadde né. Hoçé adinator far, hoçé kuñri kura ker haren hoddé, hoçé Abbas Molla, hoçé Soolor Holla, hoçé kile kile fuan goror, uggúa sorkar, 78 bosór zai, 80 bosór zai uggúa sorkar, hoçé hodún sur, murar mazé táke de, hodún sur. Hínottú kitá aibo bazi, ebbar eri, ebbar eri, tuáñra Añárddi hala, ó Furan Bazar, Noya Bazar, folana dasana, hintu ó dase bar guri guri ore gangor uzu giyógoi de. Héndilla ebbar loi ore ítara yó ikká ikká duñre diri, kussar mazé asé de dana guli hín fura gili goi, híti acattú maribólla kiccú no óibo. Maribólla no óibo. Tó tuñí am cis yíanore háthi háthi lo, yá sorkarottú tuáñre pressure diya forer, cis híinore oinno koume Mog ókkole faida gorer, Mog ókkole tuáñrar report híin loi UN ot wagaira wagaira tuáñrar opposition zagar mazé zaiyore dergoi, Mog ókkole cis híinore. Yíanolla tuáñralla ban forer. Ehón zobin basaibólla, añárar hók loibólla, añárar dec azad no sair. Kullen halla clear cec. Dec azad no sair, fore saiyum deri. Dec azad no sair, fore saiyum deri. Mog musolman, Rakhain edde musolman no milile dec yián azad no óibo. Añárattú ekkán chance ó asé, añára genocide háiye de koum de, tálla edda hotte añára ki faiyum? Añára ekkán sira loi zaga faiyum. Añára Mogor fóñti no táikkun, Bormar fóñti no táikkun. Éilla ekkán añárattú chance asé. Gurattú gura, mone hoile 20,000 kilomitar fai. 20,000 kilomitar fai, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikka tinnán fai, sairgán fai. Argin Bormar fóñti tóggoi. Tuáñralla faida asé. Apke zodi no fai, tuáñralla faida asé, Arkan zodi Mogor átot no zargoi de óile. Yá zodi tuáñra Bormat militari no golo, Moge thain thain loizai mari felaibo. Soya Busidongor halot tuáñra zanor, gira di di loizai loizai mari feladde. Tuáñra militari no golo, Moge mari felaibo. Loizai loizai ore. Ar militari goille, yíanor mazé tuáñra hók faibar zu asé. Beci asé rasta. Óile ere. Tó, yían bade ar rasta nai tuáñrattú. Militari gole de yían bade ar rasta nai. Faille golo en hoidde. Rasta yían sóna hoddúr. Ar hono rasta nai. Yá tuáñrare racen bon gori der. Borma sorkare militari no gorile racen bon gori diyum. Aró ere keppo okkol hodún asé. Híine de asé, añáráre héng gorér, héng gorér, héng gorér, héng gorér, héng hoiyóre report der. Media ókkolor mazé añáráre racen bon gorí dibo hoór, UN or oinno mikkáttu de asé, hána fina golér de híin no dibo buli hoór, héng hoór. Chance faiyó de, yíanor mazé tuáñra zudi 50,000, ek lak military golo goi, hédun maincé, héto lak maincé, ek lak, dui lak, tin lak manúic no moille, tuáñra azad kengori óiba, dec kengori faiba, training ola kengori óiba, Bangal azad goijjé de yían tuáñra kengori zainnó né? Bangalor maincóre, Bangalor maincóre Foccím Pakistanot militaryt no loito, hono hamot no loito, Pub Pakistanor maincóre, Pub Pakistan mani Bangladec. Ar hítarare hone kiyé de asé, hon ítarar decor mazé, Bangladecor mazé uggúa doñr sai bridge uddá no bana. Gat faraito de, Kornofuli bridge tridge hoódde, Halugat Talugat hoódde, Haluya gat baito de, gat hoódde, e Halur gatta tin beggín gat baito de. Gari okulor gín ekule taito, ekulor gín ekule taito. Uggúa bridge, road rasta uddá no bana. Ziba niki ikká Teknafor uzu aiccé, iba ta Arkan road, iba etular road noi, British or zobanar road. Iba Arkan road, Bormaye banail de Arkanot zaibolla. Arkan iyan, iyan zaga Arkan. Ei Satgalot ikká iyan zaga Arkan. Ehón Bangladecot ekkulo farai giyói, giyói furai giyói, ta giyói diri. Te inore ta Arkan road en hodde, iba Arkan road. Bangale, Foccím Pakistane ere kessú no bana. Yaiyo, tuáñrattú ekkán ciz, yián bicí zorurot de. Dec iánor mazé táibolla. Bangale zen 32 lak manúic moijjé en hodde, Bangalor mazé agona hodú moijjé hono hísab nei, iín antas goródde. 32 lak manúic moijjé en honi kiyé nelai diyé, híte yián solodde. Hodú moijjé hono hísab nai. Toi lak, 2 lak, 3 lak, 4 lak manúic ó zudi no more, en hoilé dec azad óibo né? Ar 2-4 lak manúic zudi training ola no óile dec azad óibo né? Taim ó, boum ó, bou só, bou, bekkún gujja gujja ódde añárar manúic foóñsa foribó, toi ere na dec. Agor maincóttu ahol yián aiccé. Yar manúic bicí sotorot. Social media zobana de tala. Zete buddí gorí farer, buddí zaner. Toi, edún manúic mori baade azad óiye de dec iánot, aijjó manúic azad no ówa dec azad óiye de. Tuáñra en tokkor goríyore eilla ekkán ciz fai zaiba goi né. Ze kisimor Mog ókkole bolbola óiye, Mog ókkolor bolbola gorér, hítar at hañsar Mog beggín eçe loi giyói. Kainsuka mainsuka hoddin safety hoçé Bangladecor Bandorbonor mazé. Itarar loi meeting goijjé hoddé, nani kiram hoddé, Rezawadi, Raziwadi, Tunki, oda asé Nisalui, iín loire, aró oda asé, añárar ikká uggwá, añárar fattirkillar uggwá bura coitan asé uwá. Bura coitan. Oda asé, fitama foinnari, hoilete nam dhoillo, bor nafakor nam dhoriyore hono faida nai. Eto bicí gom ciz óito nam dóra foitto de, bura coitan en hoó. Ar sut accíl deri, Pakistanotte bazu silaibolla gil goi de ere. Yá héçe ikká táke, coitan beggún, coitanor gujjá ódde óite. Coitanor gujjá ódde óite. Fattikillar maincór bútore héto bakko sukku manúic bicí homa. Héto Mog loi appo di diyore, Mogor uzu fiddi, Mogor uzu añára eçe boiyó de híinore, ki hoó hoi fano, tuáñratte aib laibo de tala no hoi deri, fúnnan do na, yomma zen hoó de uwá, boiyó na en hoó de, yián mani, yomma de fúnnan do na en hoó de, hale ke yián hotá sóiyi, fúnte gonnala deri. Toi yaiyo de asé, ite fúnnan uikké firai doi na, Mogor uzu. Bura coitan. Híte aijja añctho 10 bosór, 15 bosór fán zeéñtte social media zobana aiccé, yían lotá Mog loi fakkai, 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 fakkai tali nali iín gorédde bázi. Endilla bura fattíkilla tó aiccé dé, eçé manúic ar toiyar óddo no, mor kiyalor mazé ar héndilla no, foida óddo no. Accá. Te ita cóitan aimma de, uitará tin zon zaiyóre eçé foóñiccé. Itará iyóte, o cóitanottu baró hom no, cóitanor mazé, cóitan ekzon cóitan de no. Cóitanor nam de bicí, cóitanor nam óilde Iblis. Cóitanor maar nam óilde Nilbic, Nilbic. Ei bekkún Nilbicor hándan ókkol. Nei, Nilbicor hándan ókkol. Tóile bekkún Bangladecót asé hísabe Bandorbonor mazé híyantu ítara intu bútotti bútotti faáror cétti cétti Feluwattu, Feluwa, Bandorbon, in odot goijjé. Híyantu Cina, India, Tripura, Tibbot, in beggún odot goijjé ítara. Zaga asé, za gorí farer. Mura mura zargói, mura mura aiyér. Tará keéngoríyoré sistem banaiyóre Bangladecót aái zomi táikke. Ar musolman dec óiyore Rohingyare ikkéngoríyoré uggúa, uggúa honór dháhottú ekkán said diyé dé asé né, yíano nodibóu tuáñráre. Hétolla yían zottót tuáñra intu nofaibá, híyo tuáñrattú Bormár loiyóre miliyóre Bormár bútore góli tákon sa. Zodi se añára dec ián azad gorí de, añára UN or through zodi 2, 4, 10, 20, 50 bosór baade zodi ossa azad faiyí de óile yó, añáráre ítara nac gorí félaibo. Ítara nac gorí félaibo. Tará loibo ítara ibá. Yíano añáráre Mogottí de nolodde. Mogottí de nolodde. Bakira há onora zará niki giyam mazé asó, cóorot, ítara de asé, mor kéyal mazé, Mog ókkolore bol nodi. Mogore bol dodde motolob híyan kiyó karone? Tuáñra nizor aif ókkol senel ókkol mazé guzori guzori hoór, hí Moge de asé bol far, hínor zoriya aró UN or mazé añárálla beci nuksan ór. Yían buzó tuáñra gúguri. Añárálla bema nuksan ór hoddé, bema nuksan ór UN or mazé, tuáñra riport ókkol hín doonor zoriya. Farot dóile, tuáñra ekzon dhakile sózon golo, 10 zon golo, úr úrai góliyore, tuáñrare raicén der, tuáñrare bekkún der, tuáñrare soli filibálla cúzuk der, tuáñrar baf-mare kaád der, héndila-téndila dhimán goríyore tuáñra golo. Oinno oinno zagattú yó tuáñra cíng goríyore manúic ókkol golai do. Larái tuáñra goró. 2012 mazé bídiyo in tuáñrattú asé né, hoóde né, añárattú aijjó asé. Netor mazé yó asé. Uggúa fuaye hoódde, hoóde aññí 12 zon Mog mariyóre aiccí dé hoór. Ítara ar uggúa báiye gíyon loi, aññí hoóde háñt zon maijjí dé. Gíyon loi dé hoóde aññí háñt zon maijjí, ar zone hoóde aññí 12 zon maijjí. Bak ókkol ín Arkanor zobinor, Aikkafor bak ókkol. 12 zon mari baade íte foijjé dé, ítar ar zone dhuwa sai maijjé, hé hísabe tattú ar zone hañdot gúri aá foijjé dé. Tuáñrattú ín kiyólla, tuáñra ki rifuzi kemot tákodde kiyólla? Tuáñra militari gúliyore cúde uggúa addainna Mog maró na. Addainna Mogor loi fait goró na. Addainna mani oddó kanigiri. Añtur Mogor loi. Toóde tuáñrar gar giz gizi moribó. Agor manúic, Aikkafor mazé agor manúic nái niki? Bekkún yar manúic niki? Funda mora ókkol. Funda mora hoóde, añára eçé dhañce maijjá hodú, funda mora mikká ói zagói, yían hal ói zagói. Tuáñra diya mikká ói zagói, íbar doón noó. Haçile eddúr fei diya fore yá, bec issá. Lamba hoddúr e antase saáiyore, funda zeddúr moijjé ma lage, eddúr fei diya fore. Eçé honó kiccú. Eé? Agor manúic zudi tuáñra táita 2012 mazé manúic aiccíl ín hoçé? Ítara nozané né? Fattirkillar mazé manúic asé, Aikkafor mazé manúic asé, Fokthur mazé manúic asé. Tuáñra decór bútore tákiyore tuáñra ótfor, ki soledde, Mog ókkole ki goredde, Mogor plan ki, tuñí ki goródde? Uggúa manúic maró na yá. Ehón de haró hone maille honó bisar nái, Pri Subaiyór mazé. Eé? Ehón haró hone maille honó bisar nái. Zare ze mone hoó, ze mone hoó, hé hé mariyore zar goi dino né. Héçe baade Bangalor kemot udda, sabe guli mari giyé honó hotá nái, siri bari di, ítalla honó kes honó hotá nái, enten goijjé, you know. Eçé kiyólla? Sorkar udda, itarar moti. Kiyá? Bandorbonottu hal haçi diyé. Thiañ. Ze mone hoó te aiyó, kintu loi zai faro de, hédun gari buri loi zaile loi zo, atok gori loi zaile loi zo. Giya nai. Kiyá? Eçe bútore bekkín gaza keti. Bandorbonor eçe matar mazé Sammo ókkole, Murung ókkole, Tripura, Tibbotor mazé zaga ziyán asé yá, Beluwa, Teluwa loiyóre yíanor mazé bekkún gaza keti, Mohoni gaza, Sira gaza, Beimpuru, Hiru Niriwa, Dala Nisa, WA, in bekkúnore. Ken lage? Etalla saiyore faro diyan kucíc goró. Arkanor zobinor mazé tuáñrare Aikkafor maincóre bahaduror bútore bari ken hoó. Aikkafor maincóre. Gura Arkanor mazé beci beci zagar mazé añára fúinni. Aikkafor maincóre tuáñra beci bahadur. Tuáñrar demak beci saf. Tuáñra beci kissú, tuáñrattu demakot ze memorir mazé táke, tuáñra beci kissú goró. Tuáñrattú naingeri asé. Kiyá? Mongdur mazé ze manúic asé, in musolmanor thaf. Beci naingeri goille, buddí goille, koume duk fa. Buzi dógor mazé endilla, musolmanor thaf. Ada ada hendilla dei, tuáñrattu hár policy tuáñrare loiyore haçedde, tuáñra guri farodde, naingodde. Fissá aile mottor musolman, moumikká gile Mog. Hátte gillar maincé, mambarar maincé in gori no fare. Kiyá? Héçe musolman hom, Mog beci. Etalla Arkanor zobinor mazé tuáñra Aikkafor ze manúic asé, inore beci bahadur mane. Hé maincé zodi aijja military no golor, hon, añárar bafore buijjó no, zitibolla no, maribolla. Zitibolla no, maribolla. Tuáñr bafore maijjé, báiyore maijjé, moure maijjé, sasare maijjé, araillare maijjé, maraillare maijjé, górbari fura diyé, tuáñre edún duk der, tuáñr rizik bon gori feler, tuáñre kissú goittó no der. Inor motolob tuñí in gori, inor bodolalla, inor bodolalla tuñí kissú goródde óile, mar há. Inor bodolalla tuáñttu guccá no aiyé né? Hoçé zuan ókkol? Oinno zagar maincóre buz diya foré. Aijja tuáñraró buz diya foré. Aijja tuáñraró buz diya foré. Allah taala buzibálla toufik douk. Añí buzí de mor sual kissú hotábattára hoiyí, incállah, next añí Allah zodi basá raké hoiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.